ພັດທະນາຄວາມສະເໝີພາບຍິງຊາຍຕິດພັນກັບການພັດທະນາປະເທດຊາດ. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຄົາລົບ ແລະ ຮັກແພງທຸກໆທ່ານ. ຂໍຕ້ອນຮັບບັນດາທ່ານເຂົ້າສູ່ລາຍການແມ່ຍິງລາວ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ມາພົບກັນໃນມື້ນີ້ ພວກເຮົາກໍຢູ່ໃນທ່າມກາງບັນຍາກາດທີ່ທົ່ວພັກ, ທົ່ວລັດ ແລະ ທົ່ວປວງຊົນລາວທັງຊາດ ພວມຈັດຕັ້ງຜັນຂະຫຍາຍມະຕິກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຜູ້ແທນທົ່ວປະເທດຄັ້ງທີ 12 ຂອງພັກປະຊາຊົນປະຕິວັດລາວ ຢ່າງເປັນຂະບວນກວ້າງຂວາງ. ໄປພ້ອມກັບສະຫະພັນແມ່ຍິງລາວແຕ່ລະຂັ້ນ ກໍພວມຈັດຕັ້ງຜັນຂະຫຍາຍມະຕິກອງປະຊຸມໃຫຍ່ ຜູ້ແທນແມ່ຍິງລາວທົ່ວປະເທດຄັ້ງທີ 9 ດ້ວຍການຫັນເປັນແຜນງານໂຄງການ ເພື່ອໃຫ້ແທດເໝາະກັບຂົງເຂດຕົນ, ໄປພ້ອມກັບການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດວາລະແຫ່ງຊາດ ທີ່ຢູ່ໃນຂົງເຂດຄວາມຮັບຜິດຊອບຂອງສະຫະພັນແມ່ຍິງລາວ ໃຫ້ສຳເລັດຜົນຕາມຄາດໝາຍທີ່ວາງໄວ້. ທ່ານຜູ້ຊົມ, ລຳດັບຕໍ່ໄປຈະນຳສະເໜີໃຫ້ທ່ານໄດ້ຮັບຊົມຂ່າວການເຄື່ອນໄຫວທີ່ພົ້ນເດັ່ນ ເປັນຕົ້ນແມ່ນ ສູນກາງສະຫະພັນແມ່ຍິງລາວ ຈັດເຜີຍແຜ່ວຽກງານປະກັນສັງຄົມ. ພິທີເປີດຊຸດຝຶກອົບຮົມວຽກງານພັດທະນາແມ່ຍິງ ສຳລັບພະນັກງານການນຳສະຫະພັນແມ່ຍິງ, ກະຊວງ, ອົງການ, ແຂວງ ແລະ ພະນັກງານຫຼັກແຫຼ່ງຂອງສູນກາງສະຫະພັນແມ່ຍິງລາວ ແລະ ຂ່າວຈາກສະຫະພັນແມ່ຍິງແຂວງຜົ້ງສາລີ ຈັດຝຶກອົບຮົມວຽກງານການຂຽນຂ່າວ, ຕັດຕໍ່ຂ່າວໂທລະພາບ ໃຫ້ນັກຂ່າວສະຫະພັນແມ່ຍິງແຂວງ. ເຊີນທ່ານຮັບຊົມໄດ້. ຕອນບ່າຍວັນທີ 20 ເມສາ 2026 ສູນກາງສະຫະພັນແມ່ຍິງລາວ ຈັດເຜີຍແຜ່ໃຫ້ຄວາມຮູ້ກ່ຽວກັບວຽກງານປະກັນສັງຄົມ. ໃຫ້ກຽດເຂົ້າຮ່ວມໂດຍທ່ານນາງ ທຳມາ ເພັດວິໄຊ ແລະ ທ່ານນາງ ຜາສຸກ ວົງວິຈິດ ຮອງປະທານຄະນະບໍລິຫານງານສູນກາງສະຫະພັນແມ່ຍິງລາວ, ມີອະດີດຮອງປະທານຄະນະບໍລິຫານງານສູນກາງສະຫະພັນແມ່ຍິງລາວ, ຄະນະຫ້ອງການ, ກົມ, ສູນ, ຫ້ອງການຄະນະກຳມາທິການແຫ່ງຊາດເພື່ອຄວາມກ້າວໜ້າຂອງແມ່ຍິງ ແລະ ແມ່ ແລະ ເດັກ, ຄະນະພະແນກ, ພະນັກງານບຳນານ, ພະນັກງານສູນກາງສະຫະພັນແມ່ຍິງລາວ, ພ້ອມດ້ວຍຄະນະຈາກອົງການປະກັນສັງຄົມແຫ່ງຊາດເຂົ້າຮ່ວມ. ໃນພິທີ, ທ່ານນາງ ຄຸດທະວັນ ອັກຄະລາດ ຫົວໜ້າພະແນກໂຄສະນາປະຊາສຳພັນ ອົງການປະກັນສັງຄົມແຫ່ງຊາດ ກະຊວງແຮງງານ ແລະ ສະຫວັດດີການສັງຄົມ ໄດ້ຂຶ້ນເຜີຍແຜ່ກ່ຽວກັບວຽກງານປະກັນສັງຄົມ, ເຊິ່ງການປະກັນສັງຄົມແມ່ນການຮັບປະກັນໃຫ້ຜູ້ປະກັນຕົນ ແລະ ສະມາຊິກຄອບຄົວ ໄດ້ຮັບການອຸດໜູນຈາກກອງທຶນປະກັນສັງຄົມ ເພື່ອຄ້ຳປະກັນການດຳລົງຊີວິດຂັ້ນພື້ນຖານ ເມື່ອມີການປິ່ນປົວສຸຂະພາບ, ເກີດອຸບັດຕິເຫດແຮງງານ ຫຼື ພະຍາດອາຊີບ, ອອກລູກ, ປ່ວຍການ, ເສຍກຳລັງແຮງງານ, ບຳນານ, ເສຍຊີວິດ, ອຸດໜູນສະມາຊິກຄອບຄົວຕາມເງື່ອນໄຂທີ່ກຳນົດໄວ້ໃນກົດໝາຍ. ພ້ອມນີ້ກໍໄດ້ເຜີຍແຜ່ກ່ຽວກັບລະບົບປະກັນສັງຄົມໃນ ສປປ ລາວ, ຜົນປະໂຫຍດທີ່ຜູ້ປະກັນຕົນທີ່ຈະໄດ້ຮັບການຄຸ້ມຄອງດ້ານສະຫວັດດີການສັງຄົມ ທັງໃນປັດຈຸບັນ, ອະນາຄົດ, ຕະຫຼອດຮອບວຽນຂອງຊີວິດພາຍຫຼັງທີ່ເປັນສະມາຊິກປະກັນສັງຄົມຕື່ມອີກ. ວັນທີ 20 ເມສາ 2026 ສູນກາງສະຫະພັນແມ່ຍິງລາວ ຈັດພິທີເປີດຊຸດຝຶກອົບຮົມວຽກງານພັດທະນາແມ່ຍິງ ສຳລັບພະນັກງານການນຳສະຫະພັນແມ່ຍິງ, ກະຊວງ, ອົງການ, ແຂວງ ແລະ ພະນັກງານຫຼັກແຫຼ່ງຂອງສູນກາງສະຫະພັນແມ່ຍິງລາວ ໄລຍະ 5 ວັນ ທີ່ສູນອົບຮົມແມ່ຍິງລາວ. ໂດຍການເຂົ້າຮ່ວມ ແລະ ກ່າວເປີດພິທີຂອງທ່ານນາງ ຜາສຸກ ວົງວິຈິດ ຮອງປະທານຄະນະບໍລິຫານງານສູນກາງສະຫະພັນແມ່ຍິງລາວ, ມີຄະນະຫ້ອງການ, ກົມ, ສູນ, ຫ້ອງການຄະນະກຳມາທິການແຫ່ງຊາດເພື່ອຄວາມກ້າວໜ້າຂອງແມ່ຍິງ ແລະ ແມ່ ແລະ ເດັກ, ພ້ອມດ້ວຍສຳມະນາກອນ ແລະ ພະນັກງານທີ່ກ່ຽວຂ້ອງເຂົ້າຮ່ວມ. ຊຸດຝຶກອົບຮົມໃນຄັ້ງນີ້ ຈັດຂຶ້ນເພື່ອຈັດຕັ້ງຜັນຂະຫຍາຍແຜນພັດທະນາແມ່ຍິງລາວ, ໂດຍສະເພາະເປົ້າໝາຍທີ 3 ແຜນວຽກຈຸດສຸມທີ 1 ຝຶກອົບຮົມວຽກງານພັດທະນາແມ່ຍິງ ແລະ ວິຊາຊີບໃຫ້ແມ່ຍິງແຕ່ລະຂັ້ນ ເພື່ອສ້າງຄວາມເຂັ້ມແຂງໃນການນຳພາຄຸ້ມຄອງ, ບໍລິຫານວຽກງານແມ່ຍິງຢ່າງເປັນລະບົບ, ສາມາດນຳໄປເຜີຍແຜ່ໃຫ້ສະມາຊິກສະຫະພັນແມ່ຍິງ ແລະ ແມ່ຍິງບັນດາເຜົ່າໃຫ້ຮັບຮູ້ ແລະ ເຂົ້າໃຈ. ໃນຊຸດຝຶກອົບຮົມຄັ້ງນີ້, ສຳມະນາກອນຈະໄດ້ຮຽນຮູ້ຫຼາຍຫົວຂໍ້ສຳຄັນ ເປັນຕົ້ນ ການຄົ້ນຄວ້າຮ່ຳຮຽນ ແລະ ເຊື່ອມຊຶມພື້ນຖານທິດສະດີການປົດປ່ອຍແມ່ຍິງ ແລະ ທັດສະນະຂອງພັກຕໍ່ກັບວຽກແມ່ຍິງ, ແນວຄິດໄກສອນ ພົມວິຫານ ກ່ຽວກັບການປົດປ່ອຍແມ່ຍິງ. ພ້ອມນີ້ກໍຈະໄດ້ລົງເລິກຄົ້ນຄວ້າວຽກງານຫ້ອງການ, ວຽກງານຈັດຕັ້ງ, ວຽກງານໂຄສະນາ ແລະ ວັດທະນະທຳ, ວຽກງານກວດກາ, ວຽກງານຂ່າວສານ, ວຽກງານພັດທະນາແມ່ຍິງ, ວຽກງານໃຫ້ຄຳປຶກສາ ແລະ ປົກປ້ອງແມ່ຍິງເດັກນ້ອຍ, ວຽກງານເພື່ອຄວາມກ້າວໜ້າຂອງແມ່ຍິງ, ແມ່ ແລະ ເດັກ ແລະ ວຽກງານສະຖາບັນການເງິນຈຸລະພາກທີ່ຮັບເງິນຝາກເພື່ອພັດທະນາແມ່ຍິງ ແລະ ຄອບຄົວ ແລະ ອື່ນ ໆ, ເພື່ອໃຫ້ສາມາດນຳໄປໝູນໃຊ້ເຂົ້າໃນການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດວຽກງານ ແລະ ເຮັດໃຫ້ສຳມະນາກອນມີຄວາມຮູ້ໃນການບໍລິຫານວຽກງານຮອບດ້ານຂອງສະຫະພັນແມ່ຍິງ ໃຫ້ສອດຄ່ອງກັບເງື່ອນໄຂຂອງແຕ່ລະພາກສ່ວນ. ໂອກາດນີ້ ຜູ້ເຂົ້າຮ່ວມຍັງຈະໄດ້ພ້ອມກັນຄົ້ນຄວ້າ, ປຶກສາຫາລື ແລະ ແລກປ່ຽນບົດຮຽນເຊິ່ງກັນແລະກັນ ກ່ຽວກັບການນຳພາຄຸ້ມຄອງວຽກງານຮອບດ້ານຂອງແມ່ຍິງ ແລະ ຍັງຈະໄດ້ລົງເລິກແຕ່ລະໜ້າວຽກທີ່ກ່ຽວຂ້ອງ ເພື່ອເປັນການປັບປຸງຄຸນນະພາບຂອງການນຳພາຄຸ້ມຄອງວຽກງານແມ່ຍິງ, ແນໃສ່ເຮັດໃຫ້ສະຫະພັນແມ່ຍິງແຕ່ລະຂັ້ນ ມີຄວາມເຂັ້ມແຂງໃນທຸກດ້ານ, ເປັນກຳລັງແຮງອັນໜັກແໜ້ນ, ປະກອບສ່ວນໃນການປະຕິບັດແນວທາງນະໂຍບາຍຂອງພັກ, ແຜນພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມຂອງລັດ ແລະ ແຜນພັດທະນາແມ່ຍິງລາວໃຫ້ປາກົດຜົນເປັນຈິງ. ພິທີຝຶກອົບຮົມສ້າງຄວາມເຂັ້ມແຂງວຽກງານຂ່າວສານໃຫ້ສະຫະພັນແມ່ຍິງແຂວງຜົ້ງສາລີ ເພື່ອເປັນການສ້າງຄວາມເຂັ້ມແຂງໃຫ້ພະນັກງານສະຫະພັນແມ່ຍິງແຂວງ ກ່ຽວກັບວຽກງານຂ່າວສານ ໃນຕອນເຊົ້າຂອງວັນທີ 30 ມີນາ 2026 ນີ້ ຢູ່ທີ່ຫ້ອງປະຊຸມຂອງສະຫະພັນແມ່ຍິງແຂວງ ໄດ້ຈັດຝຶກອົບຮົມການຂຽນຂ່າວ, ຕັດຕໍ່ຂ່າວໂທລະພາບ ໃຫ້ນັກຂ່າວສະຫະພັນແມ່ຍິງແຂວງ ໂດຍມີທ່ານ ສົມຄິດ ແກ້ວນວນລາ ຮອງຫົວໜ້າຂະແໜງສື່ມວນຊົນ ຄະນະໂຄສະນາອົບຮົມແຂວງ, ມີບັນດາພະນັກງານຮັບຜິດຊອບວຽກງານຂ່າວສານພາຍໃນສະຫະພັນແມ່ຍິງແຂວງ ເຂົ້າຮ່ວມທັງໝົດຫ້າທ່ານ, ຊາຍໜຶ່ງທ່ານ. ໃນພິທີ, ທ່ານ ສົມຄິດ ແກ້ວນວນລາ ຮອງຫົວໜ້າຂະແໜງສື່ມວນຊົນ ຄະນະໂຄສະນາອົບຮົມແຂວງ ນຳສະເໜີທິດສະດີກ່ຽວກັບທັກສະການເກັບກຳຂໍ້ມູນຂ່າວ, ຂຽນຂ່າວ, ພ້ອມທັງລົງປະຕິບັດຕົວຈິງກ່ຽວກັບການເກັບກຳຂ່າວ ແລະ ຂຽນຂ່າວ. ໃນພິທີ, ນັກສຳມະນາກອນໄດ້ມີການແລກປ່ຽນຄຳຄິດຄຳເຫັນແບບກົງໄປກົງມາຢ່າງເປັນຂະບວນຟົດຟື້ນ. ຊຸດຝຶກອົບຮົມໃນຄັ້ງນີ້ຈະໄດ້ດຳເນີນໄປເປັນເວລາ 5 ວັນ, ເລີ່ມແຕ່ວັນທີ 30 ມີນາ ຫາວັນທີ 3 ເມສາ ຈຶ່ງຈະສຳເລັດ. ໂດຍນັກສຳມະນາກອນຈະໄດ້ຮຽນຮູ້ທິດສະດີ ແລະ ລົງປະຕິບັດຕົວຈິງ ທັກສະການເກັບກຳຂໍ້ມູນຂ່າວ, ຂຽນຂ່າວ, ການຕັດຕໍ່ພາບເພື່ອລົງສື່ມວນຊົນຂອງຕົນເອງ. ທີ່ທ່ານຮັບຊົມຜ່ານໄປແລ້ວນັ້ນກໍແມ່ນຂ່າວການເຄື່ອນໄຫວທີ່ພົ້ນເດັ່ນຂອງສະຫະພັນແມ່ຍິງລາວ. ທ່ານຜູ້ຊົມ, ຈາກນີ້ພັກຜ່ອນກັນກ່ອນ ແລ້ວຈຶ່ງກັບມາພົບກັນໃນໄລຍະຖັດໄປ. ການໃຊ້ຄວາມຮຸນແຮງຕໍ່ແມ່ຍິງບໍ່ແມ່ນບັນຫາເລັກນ້ອຍ, ແຕ່ເປັນສິ່ງທີ່ທຸກຄົນຄວນແກ້ໄຂ. ມັນແມ່ນບັນຫາຂອງສັງຄົມ, ບໍ່ແມ່ນບັນຫາຂອງບຸກຄົນ. ຮ່ວມແຮງຮ່ວມໃຈແກ້ໄຂທຸກຮູບແບບການໃຊ້ຄວາມຮຸນແຮງຕໍ່ແມ່ຍິງ. ຄວາມຮຸນແຮງຕໍ່ແມ່ຍິງສາມາດເກີດຂຶ້ນໄດ້ທຸກບ່ອນ, ທຸກເວລາ ແລະ ກັບທຸກໆຄົນໃນສັງຄົມ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນຄົນຮັ່ງ, ຄົນທຸກ, ການສຶກສາສູງ ຫຼື ຕ່ຳ, ທຸກສາຂາວິຊາອາຊີບ. ຄວາມຮຸນແຮງຕໍ່ແມ່ຍິງມີສີ່ປະເພດດັ່ງນີ້: ຄວາມຮຸນແຮງຕໍ່ຮ່າງກາຍ, ຄວາມຮຸນແຮງຕໍ່ຈິດໃຈ, ຄວາມຮຸນແຮງທາງເພດ, ຄວາມຮຸນແຮງຕໍ່ຊັບສິນ ຫຼື ເສດຖະກິດ. ຖ້າທ່ານພົບເຫັນໃຜທີ່ຕ້ອງການຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອ, ທ່ານສາມາດລາຍງານຕໍ່ບັນດາການຈັດຕັ້ງທີ່ກ່ຽວຂ້ອງ. ອີງຕາມມາດຕະຖານການດຳເນີນງານການປົກປ້ອງ ແລະ ການບໍລິການຊ່ວຍເຫຼືອທາງດ້ານສັງຄົມແກ່ແມ່ຍິງ ແລະ ເດັກຍິງທີ່ຖືກຄວາມຮຸນແຮງໃນ ສປປ ລາວ. ການປົກປ້ອງ ແລະ ການຊ່ວຍເຫຼືອອັນຈຳເປັນແກ່ຜູ້ຖືກເຄາະຮ້າຍປະກອບມີ: ທ່ານສາມາດໂທຫາເບີໂທໃຫ້ຄຳປຶກສາຂອງສະຫະພັນແມ່ຍິງລາວ ແລະ ສາຍດ່ວນສູນກາງສະຫະພັນແມ່ຍິງລາວ 1362. ສະບາຍດີພໍ່ຕູ້. ໂອ້ ສະບາຍດີ. ເປັນແນວໃດຫຼານໄປໂຮງຮຽນ? ໄດ້ຮຽນຫຍັງແດ່ລະມື້ນີ້? ມື້ນີ້ຫຼານໄດ້ຮຽນວິຊາໂລກອ້ອມຕົວ. ສາວຄູເວົ້າເລື່ອງ 5 ປ ສູ່ຟັງ. ພໍ່ຕູ້ຮູ້ບໍ່ 5 ປ ມີຫຍັງແດ່? ກະຮູ້ແທ້ລະເນາະ 5 ປ ລະລະ. ຄັນຮູ້ກະເວົ້າໃຫ້ຫຼານຟັງເບິ່ງດູວ່າມີ ປ ຫຍັງແດ່? ກະມີ ປ 1 ຮອດ ປ 5 ທີ່ຫຼານຮຽນຫັ້ນຕະຫວາ. ຊິວ່າຫຍັງ 5 ປ ພໍ່ຕູ້ແຮ່ງຮູ້ຮອດ ປ ທີ 6 ພຸ້ນ. ປ ຫຍັງອີກ ປ ທີ 6 ຫັ້ນ? ປ ທີ 6 ປ ແມ່ຕູ້ຈົ່ມປົກໆມື້ເຊົ້າຫັ້ນເດ. ພໍ່ຕູ້ເອີຍ ມັນບໍ່ແມ່ນທີ່ພໍ່ຕູ້ເວົ້າມາຫັ້ນນາ. ສາວຄູວ່າ 5 ປ ມີ ປ ທີ 1 ແມ່ນ ປ ປິດຝາພາຊະນະທີ່ເກັບນ້ຳໃນເຮືອນ ບໍ່ໃຫ້ມີຍຸງລາຍເຂົ້າໄປໄຂ່ໃສ່. ປ ທີ 2 ແມ່ນ ປ ປ່ຽນນ້ຳ ແລະ ຜັດຖູພາຊະນະ ເຊັ່ນ ເຕົ້າດອກໄມ້, ນ້ຳຮອງຕີນຕູ້, ຖາດຮອງຈອກນ້ຳ. ປ ທີ 3 ແມ່ນ ປ ປ່ອຍປາຫາງນົກຍູງ ເພື່ອໄປກິນໜອນນ້ຳ. ປ ທີ 4 ແມ່ນ ປ ປັບປຸງ ບໍ່ໃຫ້ນ້ຳຄ້າງຂັງກະໂປະກະປ໋ອງຢາງຕີນລົດເກົ່າ. ປ ທີ 5 ແມ່ນ ປ ປະຕິບັດເປັນປະຈຳທຸກໆອາທິດ. ໂອ້ ແມ່ນຫວາ ພໍ່ຕູ້ບໍ່ຮູ້ເດ. ໂອ້ຍ ເລີກວຽກລະ. ອ້າຍນ້ອຍ ໄປດື່ມຕໍ່ບໍ່? ໄປນັ່ງດື່ມຕໍ່ຈັກໜ້ອຍບໍ່? ເອົາ ໄປໃສອີກ? ບ່ອນເກົ່າຫັ້ນລະ ບ່ອນເກົ່າມື້ວານນີ້ລະ. ມີຜູ້ສາວຫັ້ນບໍ່ ບໍ່ຢາກໄປ? ບໍ່ ພໍດີຍັງບໍ່ຢາກກັບນະ ເພາະວ່າມື້ວານນີ້ໄປກິນເມົາແລ້ວແບບກັບເມືອເຮືອນແລ້ວມີປາກສຽງກັບລູກກັບເມຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ກໍເລີຍວ່າໄດ້ລົງໄປຊຸກເພິ່ນລົ້ມ ເພິ່ນກໍເຈັບໜ້ອຍໜຶ່ງແຫຼະ ກໍເລີຍແບບຍັງບໍ່ຢາກກັບ ຮູ້ສຶກຜິດນະ ຍັງບໍ່ຢາກກັບນະ. ໂອ້ ບໍ່ຢາກກັບເຮືອນ ແລ້ວຢາກໄປດື່ມຕໍ່ເພື່ອໃຫ້ມັນລືມຫັ້ນຫວາ? ໂອ້ ບໍ່ເຮັດໄດ໋ນ້ອງເອີຍ ແນວນັ້ນບໍ່ເຮັດໄດ໋. ອ້າຍຢາກແນະນຳນ້ອງແນວນີ້ ການໃຊ້ຄວາມຮຸນແຮງກັບຄອບຄົວ ກັບລູກກັບເມຍນະ ມັນຜິດກົດໝາຍໄດ໋ນ້ອງເອີຍ. ອ້າຍແນະນຳນ້ອງນີ້ນະ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປບໍ່ຢາກໃຫ້ເຮັດໄດ້ບໍ່? ຈັ່ງຊີ້ນະ ລະໃຫ້ນ້ອງຫັ້ນກັບເມືອກ່ອນສາ ອ້າຍວ່ານະ ເລື່ອງດື່ມຫັ້ນໃຫ້ຢຸດສາກ່ອນ ບໍ່ຟ້າວ ກັບໄປທຳຄວາມເຂົ້າໃຈ ໄປປັບຄວາມເຂົ້າໃຈ ໄປຂໍໂທດກັບລູກກັບເມຍທີ່ວ່າໄດ້ເຮັດໄປແລ້ວນະ ກັບໄປແລ້ວໄປເວົ້າກັບລາວ ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປ ຂ້ອຍຈະບໍ່ເຮັດໃຫ້ເຈົ້າເປັນອັນນີ້ອີກ ເພື່ອໃຫ້ຄອບຄົວເຮົາມີຄວາມສຸກ ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງ ໃຫ້ເປັນຄອບຄົວທີ່ອົບອຸ່ນ ທີ່ວ່ານຳພາຄອບຄົວກັບລູກກັບເມຍນີ້ໄປໃນທາງທີ່ດີ ແຕ່ວ່າບໍ່ໃຫ້ເຮັດຫັ້ນນະ. ໄດ້ບໍ່? ອ້າຍເວົ້ານີ້ໄດ້ບໍ່? ຢຸດກ່ອນ ມື້ນີ້ບໍ່ດື່ມ. ໂດຍໆ ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ ຈັ່ງຊັ້ນນ້ອງກໍເລີກວຽກແລ້ວ ຊິກັບເຮືອນແລ້ວຊັ້ນ. ກັບໄປຊະນ້ອງ ກັບໄປ ໂດຍໆ ໂອເຄ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ. ເອົາໆ ກັບໆ. ກັບເຂົ້າສູ່ລາຍການແມ່ຍິງລາວ. ທ່ານຜູ້ຊົມ, ສຳລັບໄລຍະນີ້ທາງລາຍການຈະພາທ່ານໄປຮັບຊົມການສ້າງເສດຖະກິດຄອບຄົວໃຫ້ມີຢູ່ມີກິນ, ແຕ່ວ່າຈະແມ່ນການຜະລິດຫຍັງ ແລະ ຢູ່ໃສນັ້ນ, ເຊີນທ່ານຮັບຊົມໄດ້. ເມືອງເລົ່າງາມ ແຂວງສາລະວັນ ເປັນເມືອງທີ່ມີທັງພູພຽງ ແລະ ທົ່ງພຽງ, ມີທັງໝົດ 97 ບ້ານ, 13,000 ກວ່າຫຼັງຄາເຮືອນ. ມີ 14,000 ກວ່າຄອບຄົວ, ລວມມີເກົ້າຊົນເຜົ່າອາໄສຢູ່ຮ່ວມກັນ. ອາຊີບຕົ້ນຕໍຂອງປະຊາຊົນແມ່ນປູກຝັງ, ລ້ຽງສັດ, ການຄ້າຂາຍ ແລະ ການບໍລິການອື່ນໆ ເປັນອາຊີບສຳຮອງ, ໂດຍອີງໃສ່ທ່າແຮງ ແລະ ສະພາບອາກາດຂອງເມືອງແລ້ວ, ທາງຄະນະພັກເມືອງກໍໄດ້ສົ່ງເສີມການປູກຝັງ, ລ້ຽງສັດ, ເຮັດໃຫ້ປະຊາຊົນມີຊີວິດການເປັນຢູ່ທີ່ດີຂຶ້ນ, ກາຍເປັນຄອບຄົວພັດທະນາ. ໄປຄຽງຄູ່ກັນນີ້, ທາງຄະນະພັກເມືອງແມ່ນໄດ້ໃຫ້ຄວາມສຳຄັນ ແລະ ເອົາໃຈໃສ່ ຊຸກຍູ້ສົ່ງເສີມເອື້ອຍນ້ອງແມ່ຍິງພາຍໃນເມືອງ ໃຫ້ໄດ້ບັນຈຸເຂົ້າໃນຕຳແໜ່ງງານຕ່າງໆ ໃນຂັ້ນເມືອງກວມ 30 ສ່ວນຮ້ອຍ ແລະ ຂັ້ນບ້ານແມ່ນມີແມ່ຍິງເປັນຂັ້ນນຳພາກວມ 95 ບ້ານ. ສະເພາະວຽກງານສະຫະພັນແມ່ຍິງ ກໍເປັນວຽກງານໜຶ່ງທີ່ຖືເປັນສຳຄັນຫັ້ນແຫຼະ ສຳລັບອົງຄະນະພັກເມືອງພວກເຮົາ. ສະນັ້ນ ຢູ່ໃນໂຄງປະກອບຂອງຄະນະພັກພວກເຮົານີ້ ຖືວ່າກວມ 30 ເປີເຊັນ ທີ່ມີແມ່ຍິງໃນຫັ້ນ. ບ້ານຂອງພວກເຮົານີ້ 97 ບ້ານ, ແຕ່ມີແມ່ຍິງທີ່ເຂົ້າຮ່ວມຢູ່ໃນຂັ້ນບ້ານ ເປັນຄະນະບ້ານ ເປັນຮອງເລຂາ ນີ້ກວມ 95 ບ້ານ. ພິເສດກໍຍັງມີແມ່ຍິງເປັນເລຂາອີກສອງບ້ານເນາະ ທີ່ພວກເຮົາໄດ້ເອົາໃຈໃສ່ໃນການກໍ່ສ້າງ ແລະ ບຸກຄະລາກອນເພດຍິງຂອງພວກເຮົາ ປະຕິບັດຕາມສະເໝີພາບຍິງຊາຍ ແລະ ກະເມືອງຂອງພວກເຮົາໄດ້ປະກາດເປັນເມືອງສະເໝີພາບຍິງຊາຍນີ້ສຳເລັດເນາະ 100 ເປີເຊັນ. ຢູ່ໃນຂະບວນການດັ່ງກ່າວນີ້ ສະຫະພັນແມ່ຍິງເພິ່ນກະໄດ້ເຄື່ອນໄຫວຕາມທິດຊີ້ນຳ, ໂດຍສະເພາະກະແມ່ນຄະນະພັກທີ່ນອນໃນ ສະຫະພັນແມ່ຍິງ ໄດ້ແບ່ງຄວາມຮັບຜິດຊອບໃນແຕ່ລະເຂດ ເພື່ອລົງຊີ້ນຳ, ປຸກລະດົມ ເພື່ອທຳການຜະລິດໃຫ້ກຸ້ມຢູ່ກຸ້ມກິນ, ສົ່ງຂາຍເປັນສິນຄ້າ, ສ້າງຄວາມຮັ່ງມີ, ຢູ່ດີກິນດີ ນັບມື້ນັບເພີ່ມຂຶ້ນເນາະ. ແຕ່ຄືດັ່ງທີ່ພວກເຮົາໄປເຫັນຫັ້ນແຫຼະ ມີຕົວແບບ ກາເຟຄຳ ຂອງເຮົານີ້ແມ່ນກາເຟແກ່ນມະນີສົດ ໃນຫັ້ນກະແມ່ນເປັນຮອງນາຍບ້ານ ແລ້ວກະເປັນຕົວແບບໃນການຜະລິດ. ສ່ວນການປູກຝັງ ກະຖືວ່າແມ່ຍິງເນາະ ກະຢູ່ໃນລະດັບແຖວໜ້າ ອັນນັ້ນແມ່ນການປູກ. ສຳລັບການບໍລິການ ການບໍລິການແມ່ຍິງເຮົາກະສາມາດເຮັດສຳເລັດ ເປັນປະທານບໍລິສັດ ທຳທຸລະກິດເນາະ ສາມາດເປັນຢູ່ໃນແຖວໜ້າຂອງເມືອງ ແລະ ມີຄວາມຍືນຍົງ ເຊັ່ນ ເກັບຊື້ກາເຟສົ່ງອອກພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ມີໄທ, ຫວຽດ, ຈີນ ກໍແມ່ນປະທານສະຫະພັນແມ່ຍິງບ້ານເນາະ ຢູ່ໃນເຂດເທດສະບານຂອງເຮົາ. ອັນນີ້ແມ່ນຕົວຈິງ. ອັນສອງມາແມ່ນຜະລິດສິນຄ້າໂອດອບ ຄືຫ້ວຍຫຸນໃຕ້ ເພິ່ນສາມາດຜະລິດສິ້ນເຜົ່າກະຕູເນາະ ທີ່ສົ່ງຂາຍພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ. ເຂດພາຍໃນເຮົານີ້ກະຊິນັບແຕ່ຫຼວງພະບາງ, ໄອເຕັກ, ວຽງຈັນ, ພາຍນອກກະຊິມີຫວຽດນາມ ແລ້ວກະຊິມີໄທ ແລະ ຍີ່ປຸ່ນເນາະ ທີ່ເພິ່ນສົ່ງອອກ. ອັນນີ້ກະແມ່ນຜະລິດຕະພັນຂອງເອື້ອຍນ້ອງແມ່ຍິງຂອງພວກເຮົາ. ຈາກນັ້ນກໍຍັງມີຫຼາຍໆຢ່າງທີ່ແມ່ຍິງໄດ້ປະກອບສ່ວນໃນການພັດທະນາ ໃນການປົກປັກຮັກສາປະເທດຊາດເນາະ ນັບມື້ນັບກ້າວຂຶ້ນ. ບ້ານຫ້ວຍແສງ ເມືອງເລົ່າງາມ ເປັນບ້ານໜຶ່ງທີ່ປະຊາຊົນສ່ວນຫຼາຍແມ່ນມີອາຊີບການປູກຝັງລ້ຽງສັດ ເປັນແຫຼ່ງລາຍຮັບສຳຄັນຂອງຄອບຄົວ. ໂດຍອີງໃສ່ທ່າແຮງທີ່ເໝາະສົມຂອງແຕ່ລະຄອບຄົວ ແນໃສ່ສ້າງລາຍຮັບເຮັດໃຫ້ຊີວິດການເປັນຢູ່ຂອງປະຊາຊົນດີຂຶ້ນ, ກ້າວໄປສູ່ລຶບລ້າງຄວາມທຸກຍາກ. ນາງ ສຸວັນນີ ດວງດາລາ ອາຍຸ 45 ປີ, ປະຊາຊົນບ້ານຫ້ວຍແສງ ເມືອງເລົ່າງາມ ແມ່ນຄອບຄົວໜຶ່ງທີ່ຍຶດຖືອາຊີບປູກຜັກເປັນແຫຼ່ງລາຍຮັບຕົ້ນຕໍຂອງຄອບຄົວ, ໂດຍສະເພາະແມ່ນປູກຜັກບົ່ວ, ຜັກກະຫຼ່ຳປີ ແລະ ຜັກສະຫຼັດຂາຍ. ແຕ່ກ່ອນແມ່ນເຮັດນາ ແລະ ປູກຜັກ, ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຂາຍ, ມີແຕ່ປູກກິນໃນຄອບຄົວ ແລະ ແຈກຢາຍພີ່ນ້ອງເທົ່ານັ້ນ, ຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ບໍ່ມີລາຍຮັບເຂົ້າສູ່ຄອບຄົວ. ດັ່ງນັ້ນຈຶ່ງໄດ້ຫັນມາປູກຜັກຂາຍ, ຊຶ່ງໃຊ້ເງິນລົງທຶນທຳອິດແມ່ນ 20 ລ້ານກວ່າກີບ, ໂດຍໃຊ້ທຶນຂອງຕົນເອງ. ທຳອິດແມ່ນປູກຜັກກະຫຼ່ຳ ແລະ ຂີງ, ເຫັນວ່າຄວາມຕ້ອງການຂອງທ້ອງຕະຫຼາດແມ່ນດີຫຼາຍ, ຈຶ່ງໄດ້ຕັດສິນໃຈຂະຫຍາຍພື້ນທີ່ອອກ, ແລ້ວປູກຜັກຫຼາຍຊະນິດເພື່ອສົ່ງຂາຍຕາມຕະຫຼາດ. ຈັ່ງວ່າມາຕັດສິນໃຈມາເຮັດປູກກະຫຼ່ຳ ແລ້ວກະມີ ເຮົາອັນປູກກະຫຼ່ຳ ປູກຂີງເຂົ້າໂຄງການ ແລ້ວກະມີຜັກບົ່ວ ມີສະຫຼັດ ແບບມີກະດອກອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ທຸກຢ່າງ ຜັກທຸກຊະນິດວ່າຊັ້ນຊະ. ທຶນກະນອກຈາກໄດ້ມາກະມີແຕ່ວ່າສວນກາເຟຫັ້ນແຫຼະ ມາແລ້ວກະມາເຮັດມາບຸກເບີກ ແບບວ່າໄດ້ມາກະນຳສວນກາຟົງກາເຟແຫຼະ ຂອງເປັນປີເດ້ ເງິນກາເຟເຮົາຫັ້ນນະ. ເບື້ອງຕົ້ນຄັນວ່າຫົວປີແບບວ່າເຮົາເຮັດກະບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ປະມານກະ ຄັນວ່າເຮົາລົງບໍ່ຫຼາຍກະປະມານ 20 ປາຍລ້ານ 30 ລ້ານໄປຈັ່ງຊັ້ນນະ. ເຮົາປູກ ເຮົາມີວິທີເດ້ ເປັນຜັກບົ່ວນີ້ກະຄືແນວນີ້ແຫຼະ ເຮົາມີແຕ່ເອົາຫຼຸງສັກ ສັກແລ້ວກະມີແຕ່ຈ້ຳໃສ່ແບບນີ້ນີ້ແຫຼະ ກະຈັ່ງວ່າເປັນໄດ້ແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ບໍ່ຍາກວິທີ ເພາະວ່າເຮົາຮູ້ແລ້ວເດ້ ວິທີປູກຫັ້ນ. ຮັກສາຫັ້ນມີແຕ່ວ່າເຮົາສີດ ແບບວ່າເຮົາສີດອັນຢາບຳລຸງອີ່ຫຍັງໃຫ້ໃບຂຽວລຳແຂງ ໂຕນີ້ຜັກບົ່ວນີ້ ກະແບບກາດ ອັນນີ້ຄືການຜັກກະຫຼ່ຳ ຂໍ້ສະດວກມັນກະມີຫຼາຍ ຂໍ້ຫຍຸ້ງຍາກມັນກະອັນນັ້ນແດ່ ຂອງເຮົາເຂົ້າໃຈເດ້ ເຮົາເຂົ້າໃຈເຮັດ ທີ່ວ່າເຮົາເຄີຍເຮັດ ແລ້ວກະບໍ່ໄດ້ຍາກຫັ້ນນະ ມີແຕ່ວ່າບໍ່ຍາກເຮັດ. ແນະນຳມາກະມີແຕ່ກະສິກຳເຮົາແຫຼະເນາະ ໂຕເພິ່ນພາ ມີວ່າເພິ່ນກະແນະນຳ ມີປຸ໋ຍອັນນັ້ນອັນນີ້ແນວດີ ເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ເຮົາລອງທົດລອງເບິ່ງ ກະສິກຳເຮົາເດ້ ເມືອງເຮົາເດ້ ເພິ່ນມາສົ່ງເສີມນີ້. ແຮງງານຫັ້ນກະບໍ່ປານໃດ ມີແຕ່ເຮົາແບບວ່າໃຊ້ລູກເຕົ້າອີ່ຫຍັງນີ້ເດ້ ແລ້ວກະຍາດຕິພີ່ນ້ອງຊ່ອຍກັນ ບໍ່ໄດ້ສູ້ຈ້າງວ່າຊັ້ນຊະ ເຮົາເຮັດບໍ່ຫຼາຍເດ້. ໂອ້ຍ ມັນກະບໍ່ນັບແຫຼະເນາະ ຫວ່າງຊ່ວງຫົວປີນີ້ ເຮົາເຮັດເດືອນ 4 ຮອດເດືອນ 5 ປີໃໝ່ເຮົາຫັ້ນເນາະ ເພາະວ່າຜັກເຮົາຫັ້ນ ແຕ່ຫອມປ້ອມລະລະຫັ້ນ ແຕ່ຫຼົກມາຫັ້ນ ເຮົາຍັງໄດ້ຮອດ 80 ປາຍລ້ານ ແຕ່ຫອມປ້ອມສະເລ່ຍ ເພາະວ່າໂລໜຶ່ງ 90 ພັນເດ້ ເຮົາຊື້ບ້ານເຮົານີ້ 90 ແບບວ່າເຮົາອອກອີກເດ້. ໂອ້ ມັນກະໄດ້ຫຼາຍຢ່າງຢູ່ ຄືແຕ່ກ່ອນເຮົາກະບໍ່ເຄີຍມີລົດເນາະ ກະໄດ້ແບບວ່າແຕ່ລະປີຮິບໂຮມມາກະໄດ້ຍ້ອນຜັກ ກະໄປຊື້ລົດ ພໍໄດ້ຄ້າໄດ້ຂາຍ. ອັນນັ້ນ ຄັນວ່າເຮືອນຊານກະຍັງວ່າເປັນເງິນປີ ເງິນກາເຟຫັ້ນນະ ເຮັດເຮືອນເຮັດຫຍັງເດ້. ຄັນວ່າຜັກຫັ້ນພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນ ແລ້ວກະໄດ້ໃຊ້ໄດ້ ເວົ້າແລ້ວເອົາມັນຖົມມັນຫັ້ນແຫຼະ ມີຊື້ອັນນັ້ນອັນນີ້ ຊື້ປຸ໋ຍຊື້ຫຍັງໃສ່ຫັ້ນນະ ຄັນເຮົາເຮັດໄດ້ຫັ້ນ. ໂອ້ ມີແຕ່ເຮັດຕາມອາຊີບເຮົາເຄີຍເຮັດຫັ້ນແຫຼະ ມີແຕ່ປູກກະຫຼ່ຳ ເປັນອັນນີ້ຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ກັບຂີງ ພວກເຮົາປູກຂີງເຂົ້າໂຄງການ. ໂອ້ ຕະຫຼາດທົ່ວໄປຫັ້ນ ເຮົາກະສົ່ງ ມີສົ່ງສະຫວັນ ວຽງ ກັບອັນນັ້ນ ສະຫວັນ ແລ້ວກະທ່າແຂກ ວຽງ ເຮົາສົ່ງ ເພາະວ່າເຂົາມາຮັບເອົາຢູ່ນີ້ເດ້ ມາຮັບເອົາເລີຍເດ້. ນາງ ຕຸນ ແກ້ວວິໄລ ອາຍຸ 37 ປີ ກໍແມ່ນອີກຄອບຄົວໜຶ່ງຢູ່ບ້ານຫ້ວຍແສງ ເມືອງເລົ່າງາມ ທີ່ຍຶດຖືການປູກຜັກຂາຍ. ນາງ ຕຸນ ແກ້ວວິໄລ ເລົ່າໃຫ້ຟັງວ່າ ແຕ່ກ່ອນຕົນເອງແມ່ນເຮັດສວນກາເຟພຽງຢ່າງດຽວ, ແຕ່ເຫັນຫຼາຍຄອບຄົວເພິ່ນປູກຜັກແລ້ວມີລາຍຮັບເພີ່ມຂຶ້ນ, ຕົນເອງຈຶ່ງຕັດສິນໃຈຫັນມາປູກຜັກໄປຄຽງຄູ່ກັບການປູກກາເຟ, ໂດຍແບ່ງດິນຈາກການປູກກາເຟມາປູກຜັກຈຳນວນໜຶ່ງ. ເຫັນວ່າມີລາຍຮັບດີສົມຄວນ, ສ່ວນການຈຳໜ່າຍທຳອິດແມ່ນໄປຂາຍຢູ່ຕະຫຼາດປາກເຊ, ແຕ່ປັດຈຸບັນແມ່ນລູກຄ້າມາຊື້ເອົາຢູ່ສວນເລີຍ. ຫຼັງຈາກຫັກຄ່າໃຊ້ຈ່າຍອອກໝົດແລ້ວ, ຖືວ່າເປັນລາຍຮັບທີ່ດີສົມຄວນ, ເຮັດໃຫ້ຄອບຄົວຂອງຕົນເອງກຸ້ມຢູ່ກຸ້ມກິນ, ມີເງິນສົ່ງລູກຮຽນ ແລະ ມີທຶນໝູນວຽນໃນການເຮັດທຸລະກິດຕື່ມອີກ. ແຕ່ກ່ອນນະກໍມີແຕ່ເຮັດແຕ່ສວນກາຟົງກາເຟ, ບັດນີ້ເຮົາໄປບ້ານອື່ນ ເຮົາໄປເຫັນບ້ານອື່ນເຂົາເຮັດ ເຮົາກໍຈັ່ງມາພັດທະນາວ່າບັດມາເຮັດມັນກໍໄດ້. ມັນກໍບໍ່ໄດ້ ກໍຈັ່ງວ່າພາກັນ ສວນກາເຟກາງນີ້ ເຮົາກໍມາຕັດຕອນເຮັດເປັນສວນກາເຟນ້ອຍ ມາປູກຜັກ ມາເຮັດຜັກ ມັນຊິເປັນຜັກລົ້ມລຸກເນາະ ຊິແມ່ນເປັນຜັກຊູ ຫອມປ້ອມ ຫອມບົ່ວ ສະຫຼັດທຸກປະເພດວ່າຊັ້ນຊະ ເອົາຢ່າງນີ້ອອກ ແລ້ວກໍແມ່ນເອົາຢ່າງອື່ນເຂົ້າວ່າຊັ້ນຊະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ແບບວ່າບໍ່ໄດ້ຊ້ຳຜັກເກົ່າ. ປີ 2000 ເລີ່ມເຮັດຜັກມາ ຕັດສວນກາເຟກາງ ແຕ່ກ່ອນມັນຊິເປັນປ່າກາເຟກາງເບິດ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍເລີຍມາເຮັດເປັນສວນຜັກ ເປັນຜັກລົ້ມລຸກ ແຕ່ວ່າກາເຟເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ປູກໃສ່ຄືກັນ ເຮົາຊິເຮັດໄດ້ຢູ່ 2 ປີ 3 ປີ ແລ້ວເຮົາກໍໝູນໄປເຮັດໝ່ອງໃໝ່ວ່າຊັ້ນຊະ ປະມານເຮົາເຮັດ ລົງທຶນ ຄັນເຮົາລົງທຶນປະມານແຕ່ກ່ອນຫັ້ນເນາະ 20 30 ລ້ານ ເຮົາກໍວ່າໜັກແລ້ວແຕ່ກ່ອນຫັ້ນນະ. ປັດຈຸບັນນີ້ກໍມີແມ່ຄ້າຮັບຊື້ຢູ່ບ້ານນີ້ແຫຼະ ໄດ້ ກໍມີຜົນດີຫຼາຍທີ່ວ່າເຮົາມາເຮັດຜັກນີ້ນະ ເຮົາມາເຮັດຜັກນີ້ກໍມີຜົນດີຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ກ່ອນເນາະ ເຮືອນຊານທີ່ຢູ່ເຮົາກໍບໍ່ທັນໄດ້ມີ ຄັນເຮົາ ເລີ່ມມາເຮັດຜັກນີ້ແຫຼະ ເຮົາມາປູກຝັງນີ້ ຄອບຄົວກໍພັດທະນາຂຶ້ນມາ ເຮັດອີ່ຫຍັງກໍພໍໄດ້ວ່າຊັ້ນຊະ ແຕ່ກ່ອນເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດ ເຮົາຊິເຮັດແຕ່ສວນກາເຟ ກໍຖ້າເອົາແຕ່ກາເຟ ບັດເຮົາມາເຮັດຜັກ ແມ່ນ ເຮົາມາເຮັດຜັກ ເຮົາຊິໝູນວຽນ ຖືວ່າເດືອນໜຶ່ງເຮົາກໍຊິໄດ້ຂາຍ ເດືອນໜຶ່ງເຮົາກໍຊິໄດ້ຂາຍວ່າຊັ້ນຊະ ພໍດີຮອດຍາມເກັບກາເຟ ເຮົາຈັ່ງໄດ້ຕໍ່ກັບເກັບກາເຟເລີຍນະ ກໍພໍໄດ້ ໝູນວຽນ ພໍໄດ້ໃຊ້ຈ່າຍໃນຄອບຄົວປະຈຳວັນວ່າຊັ້ນຊະ ກໍພໍໄດ້ຢູ່. ມີອັນໃດ ກະມາໄດ້ແບບຄືຊິເຮົາໄດ້ ເຮົາກະມາຊື້ດິນ ຊື້ດອນ ຊື້ຮົ້ວ ຊື້ສວນອີກ ແຕ່ກ່ອນເຮົາບໍ່ເຄີຍມີແມ່ນບໍ່ ເຮົາມີດິນຕອນໜຶ່ງ ບັດນີ້ເຮົາມາເຮັດຮົ້ວເຮັດສວນ ເຮົາມາເຮັດຜັກ ເຮົາກະມາໄດ້ ມາຂະຫຍາຍອອກ ມັນກະມີບ່ອນໃດເພິ່ນຂາຍ ເຮົາກະ ເຮົາກະມາໄດ້ລົດ ໄດ້ເຮືອນ ໄດ້ດິນ ໄດ້ດອນ ໄດ້ຮົ້ວ ໄດ້ສວນ ກະມາພັດທະນາ ໂດຍ. ທີ່ທ່ານໄດ້ຮັບຊົມຜ່ານໄປແລ້ວນັ້ນ ກໍແມ່ນການສ້າງເສດຖະກິດຄອບຄົວໃຫ້ມີຢູ່ມີກິນ, ຫຼຸດພົ້ນອອກຈາກຄວາມທຸກຍາກໄດ້ເທື່ອລະກ້າວ. ທ່ານຜູ້ຊົມ, ຈາກນີ້ພັກຜ່ອນກັນກ່ອນ ແລ້ວຈຶ່ງກັບມາພົບກັນໃນໄລຍະສຸດທ້າຍຂອງທາງລາຍການ. ນັບແຕ່ປີ 2003 ເປັນຕົ້ນມາ, ກອງທຶນຫຼຸດຜ່ອນຄວາມທຸກຍາກໄດ້ເຮັດໜ້າທີ່ໃນການແກ້ໄຂຄວາມທຸກຍາກ ຢູ່ເຂດຊົນນະບົດຫ່າງໄກສອກຫຼີກ, ໂດຍສະເພາະແມ່ນເອົາໃຈໃສ່ສົ່ງເສີມສິດສະເໝີພາບລະຫວ່າງຍິງຊາຍ ແລະ ການມີສ່ວນຮ່ວມຂອງກຸ່ມຜູ້ດ້ອຍໂອກາດໃນວຽກງານພັດທະນາ ແລະ ແກ້ໄຂຄວາມທຸກຍາກໃນຊຸມຊົນຂອງເຂົາເຈົ້າເອງ, ເນື່ອງຈາກວ່າ ແມ່ຍິງແມ່ນຜູ້ທີ່ມີຄວາມເຂົ້າໃຈສະພາບຊີວິດການເປັນຢູ່ໃນຄອບຄົວ ກໍຄືຊຸມຊົນຫຼາຍກວ່າຜູ້ຊາຍ, ເພາະວ່າແມ່ຍິງເປັນຜູ້ແບກຫາບພາລະຄອບຄົວໃນແຕ່ລະວັນ. ເວົ້າລວມແລ້ວ, ແມ່ຍິງເປັນຜູ້ເບິ່ງແຍງ ແລະ ເອົາໃຈໃສ່ຊີວິດການເປັນຢູ່ຂອງສະມາຊິກໃນຄອບຄົວເກືອບທັງໝົດ, ກໍເພື່ອໃຫ້ສະມາຊິກໃນຄອບຄົວກິນອີ່ມ, ນຸ່ງອຸ່ນ ແລະ ມີຄວາມສຸກ. ຍ້ອນແນວນີ້, ທລຍ ຈຶ່ງຊຸກຍູ້ ແລະ ສ້າງໂອກາດໃຫ້ແມ່ຍິງໄດ້ເຂົ້າຮ່ວມໃນທຸກຂະບວນການຂອງວຽກງານພັດທະນາຊຸມຊົນ ແລະ ແກ້ໄຂຄວາມທຸກຍາກພາຍໃນບ້ານຂອງເຂົາເຈົ້າໃຫ້ຫຼາຍກວ່າເມື່ອກ່ອນ, ໂດຍເລີ່ມຈາກການວາງແຜນ, ການນຳສະເໜີຄວາມຕ້ອງການ, ການດຳເນີນການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດ ແລະ ການຄຸ້ມຄອງນຳໃຊ້ນັ້ນເອງ. ສະໜັບສະໜູນໂດຍກອງທຶນຫຼຸດຜ່ອນຄວາມທຸກຍາກ. ໂອ້ຍ ເລີກວຽກລະ. ອ້າຍນ້ອຍ ໄປດື່ມຕໍ່ບໍ່? ໄປນັ່ງດື່ມຕໍ່ຈັກໜ້ອຍບໍ່? ເອົາ ໄປໃສອີກ? ບ່ອນເກົ່າຫັ້ນລະ, ບ່ອນເກົ່າມື້ວານນີ້ລະ. ມີຜູ້ສາວຫັ້ນບໍ່? ບໍ່ຢາກໄປອີກ? ບໍ່, ພໍດີຍັງບໍ່ຢາກກັບນະ, ເພາະວ່າມື້ວານນີ້ໄປກິນເມົາແລ້ວແບບກັບເມືອເຮືອນແລ້ວມີປາກສຽງກັບລູກກັບເມຍໜ້ອຍໜຶ່ງ, ກໍເລີຍວ່າໄດ້ລົງໄປຊຸກເພິ່ນລົ້ມ, ເພິ່ນກໍເຈັບໜ້ອຍໜຶ່ງແຫຼະ, ກໍເລີຍແບບຍັງບໍ່ຢາກກັບ, ຮູ້ສຶກຜິດນະ, ຍັງບໍ່ຢາກກັບນະ. ໂອ້ ບໍ່ຢາກກັບເຮືອນ ແລ້ວຢາກໄປດື່ມຕໍ່ເພື່ອໃຫ້ມັນລືມຫັ້ນຫວາ? ໂອ້ ບໍ່ເຮັດໄດ໋ນ້ອງເອີຍ, ແນວນັ້ນບໍ່ເຮັດໄດ໋. ອ້າຍຢາກແນະນຳນ້ອງແນວນີ້, ການໃຊ້ຄວາມຮຸນແຮງກັບຄອບຄົວ, ກັບລູກກັບເມຍນະ, ມັນຜິດກົດໝາຍເດ້ນ້ອງເອີຍ. ອ້າຍແນະນຳນ້ອງນີ້ນະ, ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປບໍ່ຢາກໃຫ້ເຮັດໄດ້ບໍ່? ຈັ່ງຊີ້ນະ, ລະໃຫ້ນ້ອງຫັ້ນກັບເມືອກ່ອນສາ, ອ້າຍວ່ານະ, ເລື່ອງດື່ມຫັ້ນໃຫ້ຢຸດສາກ່ອນ, ບໍ່ຟ້າວ, ກັບໄປທຳຄວາມເຂົ້າໃຈ, ໄປປັບຄວາມເຂົ້າໃຈ, ໄປຂໍໂທດກັບລູກກັບເມຍທີ່ວ່າໄດ້ເຮັດໄປແລ້ວນະ, ກັບໄປແລ້ວໄປເວົ້າກັບລາວ, ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປ ຂ້ອຍຈະບໍ່ເຮັດໃຫ້ເຈົ້າເປັນອັນນີ້ອີກ, ເພື່ອໃຫ້ຄອບຄົວເຮົາມີຄວາມສຸກ, ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງ. ໃຫ້ເປັນຄອບຄົວທີ່ອົບອຸ່ນ, ຖືວ່ານຳພາຄອບຄົວກັບລູກກັບເມຍນີ້ໄປໃນທາງທີ່ດີ, ແຕ່ວ່າບໍ່ໃຫ້ເຮັດຫັ້ນນະ. ໂດຍ, ໂດຍ, ໂດຍ. ໄດ້ບໍ່? ອ້າຍເວົ້ານີ້ໄດ້ບໍ່? ຢຸດກ່ອນ, ມື້ນີ້ບໍ່ດື່ມ. ໂດຍໆ ຂອບໃຈໄດ້ເດີ. ຊັ້ນນ້ອງກໍເລີກວຽກແລ້ວ, ຊິກັບເຮືອນແລ້ວຊັ້ນ. ກັບໄປຊະນ້ອງ, ກັບໄປຊະ. ໂດຍໆ ໂອເຄ, ຂອບໃຈນາຍເດີ. ໂອ້, ເອົາໆ ກັບໆ. ສະບາຍດີພໍ່ຕູ້. ໂອ້ ສະບາຍດີ. ເປັນແນວໃດຫຼານໄປໂຮງຮຽນ? ໄດ້ຮຽນຫຍັງແດ່ລະມື້ນີ້? ມື້ນີ້ຫຼານໄດ້ຮຽນວິຊາໂລກອ້ອມຕົວ. ສາວຄູເວົ້າເລື່ອງ 5 ປ ສູ່ຟັງ. ພໍ່ຕູ້ຮູ້ບໍ່ 5 ປ ມີຫຍັງແດ່? ກະຮູ້ແທ້ລະເນາະ 5 ປ ລະລະ. ຄັນຮູ້ກະເວົ້າໃຫ້ຫຼານຟັງເບິ່ງດູວ່າມີ ປ ຫຍັງແດ່? ກະມີ ປ 1 ຮອດ ປ 5 ທີ່ຫຼານຮຽນຫັ້ນຕະຫວາ. ຊິວ່າຫຍັງ 5 ປ ພໍ່ຕູ້ແຮ່ງຮູ້ຮອດ ປ ທີ 6 ພຸ້ນ. ປ ຫຍັງອີກ ປ ທີ 6 ຫັ້ນ? ປ ທີ 6 ປ ແມ່ຕູ້ຈົ່ມປົກໆ ມື້ເຊົ້າຫັ້ນເດ້. ພໍ່ຕູ້ເອີຍ ມັນບໍ່ແມ່ນທີ່ພໍ່ຕູ້ເວົ້າມາຫັ້ນນາ. ສາວຄູວ່າ 5 ປ ມີ ປ ທີ 1 ແມ່ນ ປ ປິດຝາພາຊະນະທີ່ເກັບນ້ຳໃນເຮືອນ ບໍ່ໃຫ້ມີຍຸງລາຍເຂົ້າໄປໄຂ່ໃສ່. ປ ທີ 2 ແມ່ນ ປ ປ່ຽນນ້ຳ ແລະ ຜັດຖູພາຊະນະ ເຊັ່ນ ເຕົ້າດອກໄມ້, ນ້ຳຮອງຕີນຕູ້, ຖາດຮອງຈອກນ້ຳ. ປ ທີ 3 ແມ່ນ ປ ປ່ອຍປາຫາງນົກຍູງ ເພື່ອໄປກິນໜອນນ້ຳ. ປ ທີ 4 ແມ່ນ ປ ປັບປຸງ ບໍ່ໃຫ້ນ້ຳຄ້າງຂັງກະໂປະກະປ໋ອງຢາງຕີນລົດເກົ່າ. ປ ທີ 5 ແມ່ນ ປ ປະຕິບັດເປັນປະຈຳທຸກໆອາທິດ. ໂອ້ ແມ່ນຫວາ ພໍ່ຕູ້ບໍ່ຮູ້ເດ້. ກັບເຂົ້າສູ່ໄລຍະສຸດທ້າຍຂອງທາງລາຍການ. ທ່ານຜູ້ຊົມ, ສຳລັບໄລຍະສຸດທ້າຍນີ້ກໍເປັນປະຈຳເຊັ່ນເຄີຍ. ຖ້າທ່ານຜູ້ຊົມທ່ານໃດຕ້ອງການຢາກມີຄຳຄິດຄຳເຫັນ ຫຼືວ່າຂໍ້ຕຳໜິຕິຊົມໃດ ທ່ານກໍໂທລະສັບເຂົ້າມາໄດ້ຕາມເບີທີ່ຂຶ້ນຢູ່ໃນໜ້າຈໍຂະນະນີ້. ພ້ອມນີ້ທ່ານຍັງສາມາດຮັບຊົມລາຍການແມ່ຍິງລາວຄືນຫຼັງໄດ້ທາງ YouTube ຫຼືວ່າຈະເຂົ້າໄປທີ່ເວັບໄຊຂອງພວກເຮົາທີ່ www.laowomenunion.org.la. ທ່ານຜູ້ຊົມ, ຢາເສບຕິດເປັນອັນຕະລາຍຕໍ່ສຸຂະພາບ ແລະ ອະນາຄົດຂອງຄົນຮຸ່ນໜຸ່ມ ທີ່ເປັນຮຸ່ນສືບທອດໃນການປົກປັກຮັກສາ ແລະ ສ້າງສາພັດທະນາປະເທດຊາດ. ດັ່ງນັ້ນ, ພວກເຮົາທຸກຄົນຈົ່ງຮ່ວມແຮງຮ່ວມໃຈກັນ ຕ້ານ ແລະ ສະກັດກັ້ນບັນຫາຢາເສບຕິດໃຫ້ໝົດໄປຈາກສັງຄົມລາວ. ທ່ານຜູ້ຊົມ, ແຜນປະຕິບັດງານຂອງພາກພື້ນກ່ຽວກັບແມ່ຍິງ, ສັນຕິພາບ ແລະ ຄວາມໝັ້ນຄົງ ແມ່ນໝາກຜົນຂອງຂະບວນການປຶກສາຫາລື ແລະ ສະທ້ອນໃຫ້ເຫັນເຖິງຄວາມພະຍາຍາມ ແລະ ການປະກອບສ່ວນຂອງບັນດາສະຖາບັນ ແລະ ພາກສ່ວນກ່ຽວຂ້ອງຕ່າງໆ ທີ່ມີສ່ວນຮ່ວມ ໃນການສົ່ງເສີມສິດທິຂອງແມ່ຍິງ, ຄວາມສະເໝີພາບລະຫວ່າງຍິງຊາຍ ແລະ ວຽກງານສັນຕິພາບ ແລະ ຄວາມໝັ້ນຄົງຢູ່ໃນທົ່ວພາກພື້ນ. ສະໜັບສະໜູນໂດຍແຜນງານແມ່ຍິງ, ສັນຕິພາບ ແລະ ຄວາມໝັ້ນຄົງ ຫຼື ເອັມພີໄຟ. ທ່ານຜູ້ຊົມ, ມາຮອດນີ້ເວລາໜ້າທີ່ຂອງທາງລາຍການກໍໝົດລົງພຽງເທົ່ານີ້. ຜູ້ດຳເນີນລາຍການພ້ອມດ້ວຍທີມງານລາຍການແມ່ຍິງລາວ ລາທ່ານຜູ້ຊົມໄປກ່ອນ. ພົບກັນໃໝ່ໃນມື້ໜ້າ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍຂອບໃຈ. ສະບາຍດີ.